We tripantu. Kuyfitulen ta lewfü, nepelkeiñmew tachi liwen. Weñotulu antü, kiñe trekan achaw eltualu, pikey pu che. Weñoalu antü, weñoalu antü, ülkantun mu nagpay trayen. Allkütukefiñ trayen ñi ül mew ñi füchake cheyem ñi nütram. Fey engün ñi pülli nepelkeiñmew fachi waria mew. Mongeleiñ petu, we tripantu akuy, mongeleiñ petu, wirarümekeiñ fachi waria mew. Kachil kütral tayültumekey machi. Ko reke füchkülmaenew ñi piwke. Rewe mew foye lelituenew. Kuyfike che ñi pülli pürupürungey wente kütral. Nepemün, nepemün, wirarümekey chukaw trayen mew. Küpaley wün, küpaley wün, wirarün mu miawi walfe mew tregül. Trayen mew witrukünuwayu papay, liftuay ñi wesake pewma ngenko.